سلام خدمت بینندگان عزیز، فاطمه‌ام. امروز خوایم شمره غوره مسمای گیلانی آموزش بدم. امیدوارم که شمره خوش بأیه. یادش بخیر، قبلا پیاز محلی و سرخا کودیم. اون بجارا نیبین؟ نه، قراره امروز انشالله مجید نگاه بکنه، بعد دستگاه بگه، بعد تربیه می‌کنه. چهارشنبه بارندگی بیگیفته؟ آره. بارندگی اونم شدید. ام بجار کما کوده بو؟ ام بجار نه. خوشک 31ته باورد. 31ته باورد؟ آره، 31ته خوشک. ما خیلی هم گفتن امسال بجارا کما کودنه. چرا کما کودنه؟ چون اما کود کم بزارو. آها. بعد که کود زیاد زنن، آها، وزن برنج نده. آها. وزن نشان نده. امه همسایه‌ام گفته خب بجار کما کودی. منم خب برنج و چیز، جو وزن نره. آره. گفتم خب حتما کود زیاد بزایی، بجار بخوفت. آفرین. آره. حقیقی. بجار خوسه و بعدم ده برنج خوبی هم نابره. برنج هم ارزانه بس که. چقدر بس؟ والا فکر کنم همین 70، 80. چیزی که من بیشتاوستم، اولا بقیه شه ده نانم. ولی من 70، 80. جو چنده امسال؟ جو تر 34، هفته خوشکم. سی و پنج. این چیه؟ اما باغانه ده باقلی بزنه. باقلا داره شیمی مسیره که رایه دم، باقلا ده بزنه. الان خیلی هم کاری دانه شانه مثلا. آره، الان موقع دانه. تربه دانه، هویج دانه. نه، سبزی پبزی هم، آره، دانه. همه چی، آره. سبزی خورشتی، سبزی خوردن. من از باغچه چوب بزرگه، همه سایه داره. اونجا کشاورزی سخته ده. گرمات سمت. نه، عالیه. دختر داره خو، منم کار دارم، زندگی دارم، نتونم تره همراه بوم که. نه که تونی وسیله فگیری، دوست داره تره. چیز داره؟ برنج چیزا کنم؟ نه، مهرانشان تعطیلات تابستانی دارن. چقدر هستن؟ فکر کنم ده همین 4، 5 روزه ده، بیشتر نیه که. اتفاقاً جمعه بازار بیشتر اون زنه چیز اردک چیزا کودیم. یعنی 25 تومن بود. اردک، آره. یه عالمه. بودم 1 تومن فگیرم اگه چیزا کودم. مثلاً یه جایی باشه درستایی بود تا 20 تا بود. یعنی تو اون محوطه تور بزنی که، آره، مثلاً همون فقط اون مسیر، آره، بوشون بیان. نه، اتفاقاً خوبه. یادش بخیر. ام مورچه‌انه گفتنه بجار سر مورچه. مامان خدا بیامرز تعریف کودی، گفتی که مورچه خانه، مورچه بجار سر مورچه، ایه خانه مورچه ره خواستگاری. گه که خوره دختر بدینه. مورچه خانه گه که نه، من دیوانه‌ام مگه تره دختر بدم؟ شما ان سال، اون سال بجار سر موقع، بجار کار موقع دو تا دانه پیدا بکنین بخورین، وشتایی بمرده‌اینم. من همیشه تو نعمت فراوانیم. شما ره دختر ندم، شما بیشینه. به نظر من گذشته قشنگتر و زیباتر بو، زندگی آسانتر بو، خوشبختی هم بیشتر بو. الان چی؟ از صبح بروز بودو، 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 بودو. می برار نایت عروسی جه بیده بو، عاشق و شیفته بو. ایتا خاطره جالب بگم، نامه نویشتی می برار ره. و من خیلی آدم تیزی بوم. می برار خو شلوار، خیلی آدم زرنگی بو، خو شلوار بابرد اتو تا بکود بنه روی رخت خواب، بوشو حمام. ام به فاصله بوشو حمام، بودوز من جیب رو. اون نامهٔ استادم گرفتم، بخادم بیدم بنویشته من فلانی فلانی، نمی‌دونم چند تا بچه‌ایم فلانیم، من تو رو دوست دارم، تو عاشق منی، بیا خواستگار، بالاخره از همین حرفان. مرسی. بالاخره از همین حرفان. بگفتم خب باش. بخادم دوباره هتو تا بکودم بردم برار جیب میان بنم. انگار نه انگار. شب بابا و مامان بامون، اشان ره تعریف بکودم. اشان ره تعریف بکودم و بعداً مجید جان امی‌شین باموی بگو من ته دختره خوایم آسوچر فیشینه. باید بیشیم من ره خواستگاری. بیشیم دیدن، بیدیم خدا، ایده کوچولو دختره بامو انقدر چادر مشکی بنه، وای، ان خیه عروس ببه؟ به خدا، ان خیه عروس ببه؟ به همه چی جور باموده. تقریباً هم‌سنیم، مثلاً زیاد فاصلهٔ سنی آنچنانی نریم. امی‌شین که شب حنابندان، کلاً گیلکان دختر شوهر دارن، شب حنابندانشون خیلی مهمه. شب حنابندان گیره که امی خانه با شام‌دهی بو، بعد اون شب شام ایتا انقدر باران بباره، خیلی امی باران مهمانه بباره. هما رو صندلی. کی دوست داشتنه، مثلاً می آقای مثلاً علاقهٔ خاص با ما داشته، گفتن اشتها تکان نخورده تا لحظهٔ آخر عروسی. بعدم خانه دامادم بازم شام‌دهی بو. عروسی بعد از ظهر بوده تا ساعت 12، 1 شب. زرشک پلو با مرغ فکر کنم بو، با فسنجون بو. باز امی خانه چیز، ضیابر مرد پئر خانه اوشانم با گوشت غاز اردک فسنجون چاکوده بون. تربه، تربه محلی بو. خاطراتی بو. آره، ولی خب خیلی اشا فکر بوکودم مثلاً زرنگانه ده ننسه ده، ما اشا ایچه زرنگترم. نامه‌یه بخوأدم کلاً آمار بیگیفتیم کی کشینه، کشین نیه، بوگفتم خب. من کی بامو، ما گرم بیدم اصلاً قیافه کلاً مره فراموش بوسته بو. فرده‌یش بامو رضوان شاه کی مثلاً بامو ایستگاه کی من بأیم مره ماشین بیگیریم بأیم خانه، امی وره رد دوسته تنه مره بزه. بوگفتم وای، ان چطو همچی تنه‌یی بزه می خاخور، بوگفتم وای مریم، امره تنه بزن کی بو غریبه مره تنه بزه. ما انقدر خجالت بوسته، بعد از اون وأگردستم فندرستم خنده بوکود، خنده بوکود. هی من تو فکر خودم بوگفتم خدا، من ا شخصه کأ بیدم؟ مثلاً فراموش کودم. در 24 ساعت است فراموش کودم. خدا، من ا شخصه کأ بیدم؟ فردایی بو کی من فلانی، من فلانی، من تو من فراموش کودی. بوگفتم آها، شما آقای حاجتی؟ بوگفت آره، من آقای حاجتیمه. بعد بوگفتم کی ا زیاد نوبسته. دور بزه کی از می برار گویه. آره، قدیم خب خیلی. درجا به برار فرستادم. می برار انقدر مره دوست داشته. بعداً خلاصه هیچی، با من این خانه ان درجا دانسته کی من شام خانه تنبیه بوم. درجا دو نفر روانه کودم می خانه به عنوان خواستگاری. مثلاً بأین اجازهٔ خواستگاری بدن. اصلاً اما بی‌خبره. آره. اما اصلاً هم چیزی خبر نأریم. من خوره بیشه اجازهٔ خواستگاری بیگیفته. بعداً ده یه خورده مخالفت، یه خورده می خانواده اشانه، یه خورده چی خلاصه با هم دیگه کنار بأیم. ان دست کار نتانستیم کنار هم. اون زمان اته نوبو کی مثلاً بیسیم کنار هم، یک لحظه بیسیم افتضاح بسه. درجا خبر رسه، منم پنج تا برار داشتم. یعنی بابا مثلاً یه نفس کنار هم رد بو. یعنی ده وا بالله. ان بامو بو کی من ایته چیز بینوشتم خود دست چه اشاره بزه تو، من خیلی راحت از چه فگیفته. خیلی راحت. آره، بیدم اصلاً دو تا ایسه، دختر است، دختره کی همون دره همدیگه مره رو در رو بیدم راه خودشه، بیدم خو سره بیزی داده کرایه. منم می سره بیدم با من نبود، بیدم خود نه، ایره نه تنها نکیده، مثلاً. اته بیدم، اته مثلاً مره نیگاه بوکود و مره رد دوستم بوشم. شم دور بزم با هم بزم، ماشین و بنام ایسکار و بأیم چی اون ماشین بینیشتیم. ایشانه ماشین سواره کودم، بیدم باوردم. شینه خانه پنه. بیشیم ایه و واسه شینه باوردم، شینه کوچه سر پیاده کودم، بیشیم بخانه. بیشیم بخانه و خلاصه ده دو روز بعد هم ده اما کم کم بیشیم برای خواستگاری ده. اما ده یک هفته میان. ان یک هفته بیکار نسته کی 24 ساعته، یعنی دور و بر اون خانه حساب. 24 ساعت حساب بده، ان یک هفته 40 ساعت بو. دورانی بو. 79 بو. 79. 78. 79. آره، 78. آره، سال 78. چرا مشکل نگیفتن؟ ده مشکل بیگیرنه، ده بیگیرنه، ده خلاصه نوسی فرار دیمه. تنه‌یه بزه بو. گویم یعنی 24 ساعته، یعنی رو مخ همه بوده. اون زمان، اون زمان برق نه. خلاصه ده ماشین بیگیفتم بوشم، یا بوشم شینه خانه. ساعت 9 شب، 9، 9 و نیم. بیدم بله، پنج شیش تا برار نشانه نیشتنه. ده بودم هر چی پیش آمد، خوش آمد. الهی بوم بیدی تو. والله. الان شده کار راحته با تلفن، خلاصه واتساپ و تصویری. ولی اون زمان جرأت نشته ایته دختر مثلاً خیلی راحت ده پسر وجه 2 ثانیه بسبه، یعنی نه خانواده بیشه کتک خورده. یعنی در اصل می خاخور کتک بخورد. حتی می خاخور بدبخت فرضی دمده بگو تو بزرگتر بیاره همراه بیان کی باشه می بره بوشه شمره حرف بزه بایه. مره می برار انقدر دوست داشته، اصلاً کلمه‌ای حرفی رو من نزه. ایته می سره بوس بده بگو تو بوشو نه خانه مریم کتک بزه. ایته مریم بزه. گذشته ازدواج خب راحت‌تر بو، جوانان گردنگیریشان بیشتر بو به نظر من. الان کسی گردن نگیره. من نشناسم اصلاً. آره. الان جوانان ده چیز نیه. من بوشم تهران، می آبجی بزرگه خانه می خاخور. اویه بوشم، می مرد خاخور بامو می خاخور خانه، مثلاً همسایه بون. اویه مره بیده چی تمام. آره. اویه ازدواج سنتی، البته می عروسی هم های ضیابر بو. مامان شنه حیاط دورون، و ایته ازدواج سنتی، عشق عاشقی تو کار نبو. مجید کلاً ایته تنه امره بوشو تا تای قضیه. 25 سال ما ازدواج داریم تا خود الان. یعنی واقعاً هم عاشقانه دوست دارم. انه تار مویم با دنیا فاندم اصلاً. آره، پیازه باید زمان بدی. آره. تمام بزرگتراشنه محل انقدر ذوق داشتنه که مثلاً چیزه گو همه هم به خاطر اشانه خانواده بامو. شورای محل هم بامو. همه، مثلاً، 10 تا 15 تا مردانه. نه، من می‌شم سینی هم آره، تعارف کنم به اینه که چایی تعارف کنم. گفتم که آقا بفرما، دو نفر چایی فدم، بس سومی نفر که ننم شورای محل. آره. شورای محل بگو. ما سینی با چایی می جه فگی. وا، من فکشم، اون فکشه. ده اصلاً من از اون لحظه از خجالت مردم. گفتم که خدا بده بابا یه لحظه بیدی که من تا گوش گو قرمزم. یعنی تا هیچی تحمل بکنم. بگو آقا دی چایی. سگ مثلاً بوشه. او سینی، سینی فقط. سینی بزرگتر از هم بو. همه هم چای منظم دیچی بو، نه بو، سه تا چای بگیر، چون بقیه نه بو تو آخر سینی. اما با اون که تعارف کنه بود، آقا بفرمایید، از چی بگو سینی که می جا بگیم ده. نیشته به. بعد ما چون گفتیم تو سینی بلا کن. هیچ وقت به اون می‌شه لو اصلاً. اون زمان واسه اجی کلگانو، ولی الان دخیل نقش بازی کنن. یا چایی یا نمک دوکنن، یا آره. واسه یه کارایی کنن. اینو بکنم که یه دست ببه. و آخر پیاز که مثلاً ده خیلی یه دست ببه، آدم یه کوچولو آب دوکنه که یه دست سرخه به. غوره فقط یه حدی تفتیم که رنگش عوض به، نه بیشتر، چون باعث بکنه بافت از دست. من یاد من 7 هکتار بجار داشتیم. تو نرستی؟ آره. جعفر شریفی بجار. من از بچگی با شما بودم. آره. بعد 7 هکتار بجار داشتیم، گازم نبو اون موقع، مثلاً گاز شهری نبو، روی آتش. 7 هکتار بجار، امه کارگران باید صبحانه بدیم، نهار بدیم، عصرانه بدیم. و واقعاً خیلی سخت بود، خیلی. و خاطره‌ای بود. حالا باید آتش سر آب بکشه. خیلی راحت آب کشه. آره. بعداً ظرفان غذای همه دوکودیم تشت میان، امه سر بنه بوشو بجار سر. کارگران ناهار خوردنه، بعد اما اوشان مره کار کودیم. خب، الان خوایم مرغ سرخه کنم. ایتا از بهترین چاشنی برای مرغ نمک و زردچوبه‌یه، چون هم باعث به که خونابه بیرون نزنه، هم انه خوش‌طعم کنه. نمک و زردچوبه مره قشنگ چیزا کنم، بعد سرخه کنم، بعد نم بپزه که بعد انتها هم که پیاز هم انه امرا چیزا کنم که طعم بگیره. فلانی بازار که شی بادمجان فگیر. بگو، ها؟ بگفتم بادمجان. دوباره بیدم بنده خدا بگو، ها؟ اصلاً یعنی هیچ مفهومی از بادمجان نشته. آخر سر خیلی فکر بودم، بیدم که سیاواجان. بگو، آها. خب، زودتر بگفته ایمه. ایته غوره مسمای اصیل گیلانی بدون رب. ترشی هفته بجار ایته از ترشی‌های هم خیلی قدیمیه. یعنی من مره یادمه مام بزرگ خدا بیامرز مثلاً گفته که ترشی فقط هفته بجار. کاله گوجه. مرسی. کاله گوجه خدمت شما عرض کنم. با هم. کاله گوجه، بعدش خیار. حالا بعضیان الان جدیداً بادمجان هم خورده کنه دوکنه. بعد فلفل کاملاً ریز خورده با، میکس نه، یعنی مثلاً با چاقو عین چیز قدیم تو خیار خورده کنیم، مثلاً خورده کنیم. سیرم داره، کاله گوجه، سیر، فلفل و البته هویج سلیقه‌ای، در گذشته اصلاً نشتیم هویج، فقط به خاطر اینکه داخلش چیشه رنگ قشنگی بداره، وگرنه از چیزش نیه، واجباتش نیه. نگاه کنیم به این صورت بسیار ریز خورده کنیم. چون همه چی، هر چیزی گیر آوردنه، مثلاً داخل باغ دوکودنه، انه گوین هفته بجار. نه بابا. خب، با من است، نخیسم. که بی‌نظیره طعمش. که برش باید استفاده بکنم. بهترین ترشی چاشنی آبغوره. عالی. چاشنی اصلی همه ترشی هفته بجار خولیواشه. نمک توار می برده بینه. نه، من فقط خولیواش دوکنم، چون اصلیش فقط خولیواش. من سیر ترشی نهم، اول فصل هم فرداییش مامان گرفت. چی پسر بگیفت، الان دیروز بنم، آخه من سیر بیچاره. و در آخرم بادمجان امه غوره مسما همره قاطی کنیم، البته هم نزنیم، چون اگه بخوایم هم بزنیم بادمجان خو شکل از دست و طعم امه غوره مسما هم عوض به. یه جاهایی یک گیرایی داره. نگاه. زیاد مونده‌ش. احساس کنم که یعنی ته‌دیگ. آره. تدیس خیلی بزرگتر از جان مادر. آره، آره. برگرد و عالی. الان دی بیچاره منه که چی جواب بده. بله، بمانسان. نه، بگی به خاطر خاخور خانمی، نه. اصلاً از نظر چیزی، استادی. آفرین، ها. تجربه. خب، از قانونی حساب بکنی، خاخور یک نمره بالاتر. وای، من ده امشب حیات نه، نبود. وجدانی ده. لگه چون نمایی خانم، خب. اصلاً روز خانم، همه خانم که نیست، اول به خاخور بودی، اول که خانم قضا چه بودی. یعنی من ده الان از شرم و خجالت نم چی بکنم، اصلاً واقعاً من شرمنده بودم. من کوچیک‌تر دوتا شمایه. قربان شما. هم خاخور هم شما. شما استادی. مهدی، ترشی الان گذاشتم ها. هفته بیجاره. عزیز درست می‌کرد اون موقع. دست شما درد نکنه. نوش جان عزیزم. یه گاو 50 تومن پولشه دیگه. از اون شرکتی چی؟ از اون دبی 20 دقیقه. من تهران آوردم. آفرین. آره، کی میگه نه بابا، از اون شرکتش مگه؟ من بابا. مهدی نیست. مرسی. خدا مامان بیامرزه. جات خالی بود. بسه. پلو مامان چه بسه؟ خیلی، خیلی، خیلی. بس. بس. نه، بدون تنگ من سوار شم. شون آتش آب بکنم بیا. والله. بگیر. بچه پاک بی. آفرین جلو. دست جلو هم بشور. آفرین. بس بده.